Jupanakampipiniwa aruskipt'ata sapa jayp'unjam kullaka Carla. Jichhaxa katuqt'añäniwa, akankiwa jilata Wilfredo Murga, kaysa provincia Los Andes tuqitpacha jutant'awayarakitan. Jichha jupaxa amawt'a, jay ukhamarakiwa. Akaxa amawt'a wali uñt'ata jilat kullakanaka. Kawkitay Consejo Nacional de Amawt'as jay uksa tuqina jupax p'iqincht'askaraki, irnaqt'askaraki amawt'a. A ver, kamisaki jilata Wilfredo, aski jayp'ukipanaya. Walikiwa, tatanaka, mamanaka, jallallt'apxsmawa. Chiqpacha aruskipt'iri, parlakipt'irïtanwa, ukatwa arunakasax aruskipt'asipxañanakapunïkispawa, uka arunakas utjawayi. Ancha jallallt'apxsma, ancha suma thakhinak kankañanak uñt'ayañani, ancha buena horapan jilata, jallallapan, tatanaka, mamanaka, taqiniru jallallt'apxsma. Jallallakipanay jilata Wilfredo, jichhürunakanxa, a ver, juma amawt'jama kunjams amuyt'ta, anchhit urasanxa yaqhipa provincia tuqinakarux jallux jani purxatkiti, umaw jan utjkiti sasina walipuni llakt'ata jilat kullakanakasa, yasta mayt'asipkaraki. Anchapiniw jilat kullakanaka, pasïrunaka jutawayt aruskipt'iri, parlakipt'iri, qamakipt'iri. Jilat kullakanaka, 21 septiembre jilanaka kullakanaka, nayaxa lugar sagrado Chacaltayaru purt'awayta, wali suma thakhincht'awayt jilanaka. No, 21 de septiembre, pero 27rux purxati tatanaka mamanaka, iyaw sistuwa, ¿no? Walikiwa, ukham apnaqañaw jilanaka taqini, comunidadnakan apnaqapxañanakapawa. Janiw, awisa yaqhip comunidadnakan apnaqit, yapu kamani janiw utjiti, uka chhijllasiña, uma masax sarnaqaskiwa, ukaru jawillt'asiña, suma umitanak apt'aniña, aru pujur, wali suma waqaychaña, uka thakinakasa jilanaka. Awisa yaqhip comunidadnakanxa civilizatäxaraktanpiw, ukan wakisirikiti pï jilanaka, uñt'asipxam, mayt'a pachaskiwa, aka Todos Santos uru jilanaka, almitanakaxa definiwapinrakiwa. Ukat pachax cambiawaxi jilata. Ancha suma uka achil awichu, marani, iwi wak'anakampi parlt'aña. Uma illampi parlt'añ jilanaka, ukatawa jilanaka sarawisax sarawisawa, qamawisax qamawisarakiwa, qhapaq kankañ apu achilnakamp parlt'irïtan jilata. Ukatawa niya jumanakaru animt'iri, thakincht'iri purt'anawayta jumanakana chiqpacha kankaña uñt'ayañatak jilata. No, kunatix jichhürunakanxa, jumax sastaxa, uma jalsunaka, ¿no? Jay ukanxa, nayra pachanakasa jilata amawt'a, khititï akham yatki, jupanakaxa waytawayapxänay, uka yasta, jallu uma, jan ukax chhijchhi uma. Jay ukat yasta mä comunidad tuqirux purnuqtasinxa, purxat'ayapxi. Pero jichhürunakan ukaxa janjamakiw utjiti. Ukhamaw jilata, pero kamacharakinan jilata, umak uma masak aptanipxamxa, ¿no? Ya. Uma mas aptaniñaxa, purxat'ayan, cuando chhijchhipas jilata, wali suma quñatatayañatak, ¿no ve? Ukatxa chhijchhi dispachu jilanaka, San Andrés nayraxawa. Ukaw dispachxan chhijchhix, ¿no? Ukatxa suma thakinchxan jilata, uküruwa, San Andrés, San Andrés sakit jilata, ¿no? Uküruwa maranix chhijllasini, khitis maranix jilata, ¿no? Maymara janipi alay marani chhijllaskiti jilata. Mä pach sarayt jilata. Aynach maranik, Los Andesatak nä parla jilat, ¿no? A ver. Aynach Kimsachatakin marana jilat, ukat aynach maranikiwa, aynach aña utjaspaw, achunaka parla purina. Chiqpachapini maymar ukham pasawa, jichhaxa achikt'antu alay marani chhijllasiñapatak jilat, ¿no? Jay ukham chikt'asispa, ancha sumapinispaw jilata, chawkaru sarayaskna jilat, ukaxa janiw ukhamakikiti, ¿no? Sumapiniw akaxa contactasiñawa, visión ancestral, visión cultural, visión milenaria. Pero ukhamawa jiwasan sarasaxa, aka aymara, quechua, pukina, 36 aru parlt'asiritan jilat. Thakin thakin, saran saranpiw, yaqpanaki apnaq, yaqpanaki, jiwas jiskchistupanaki, jach'a jil apnaqi muxpir, jan ukhamäkit uka saranaka jilanaka, chimpuniwa, señalaniwa, mä amawt'ax chiqpach sarayañapaw jilata, suma thakhinaka thakincht'ayañapawa, visión ancestral, visión cultural, contactasiw achilnakam jilat, ukawa jiwasan thakisa jilata uñt'ayañataki, pero k'achat k'achata pachax cambiaskani jilata. Jichhax akhama umat t'aqhisiñaxa ancha janit utjani, utjanicha jilata. Walikiw jilata, ukaw chiqpacha, jiwasaxa janiwa miskantañ sakit, apanipxi yaqha chiqanakata. Civilizatäxapxi yaqhip tatanak jilata, ¿no? Ukhamaw juk'ita pachax ukhamäxaraki jilata. Siti khitis jichha sum verdad apnaqixa, suma maraw jilata. Khititix jan sum apnaqkixa, ukhamakipini pachax sar jilat, ¿no? Uka mä juk'it ukan yatiyasiraki jilata. Kunjamas uka tatax, marapax kunjamasa. Jay ukham, ¿no ve? Ukan yatiñax wali suma, khitis wali suma apnaqaski, janchu wal apnaqki, pacha yatiyasi, uksatuqut yatiyasi jilanaka, ¿no? Uka chiqpach jilanaka, aka maraxa normal siwakani jilata. Ya, kamacharaknanpi, phuqt'anan jiwasa, siti phuqt'ananxa wakisiriniw, siti jan sum phuqt'anan jilata, q'iwjataxtan ukhamaru phalxananixa, jani wakisirikit jilata. Ukham juk'ita maysaru intataxtan jilata, pero wakisiriskani jilata, jiwasa ukan irits'isna, pero walikiw saraswayi jilata. Nayaxa chiqpacha sarawayta, uma masa apnaqt'awayt jilata, uma chinkanat apt'anipan umxa, hasta kawkhati wakiskir ukharu, pero aka sector, sectoraw jilata, janiwa mä khuskakikit jilata, ¿no? Yaqha chiqan, yaqha chiqan, isusipana Los Andesatak parlapxama jila, ¿no? Na hospitalaratu, qullasimakatu, kuntur achilampi, wawanakampi parlt'na jilata, ¿no? Como visión ancha, visión cultura kankañ uñt'ir jilata. Akham suma mara sarañapataki, kunatixa uñañchawinaka utjchinxay, ¿no ve? Ak jichhaxa akham wayn tawaqunaka jani armasxtan, jani sumpach ukxa sarxaruytanti. Uka kipkaraki autoridades utji jichhürunakan, jani uka thakxa sarxaruytan. A ver, kunjamatsa uk amuyt'sna jilata amawt'a. Walikiw jilata, akataki kunas pachaniwa. Qhanaw satañatakisa, k'anwaxa, kawkharus k'anwi liqiliqix, ¿no ve? Ya. Uma ukharuti, uma jak'aruchi, ukham jilata. Maymaraxa qamaqixa quta jak'aru wachatan, ¿no ve? Sum yatiyasin jilata, ¿no ve? Uka kansanch uka visión ancha, visión cultura yatiyasi jilata. Pit jiwasa jilata, uka visión cultura yatiñasani, uka jichhawa nanakax amtapxta Waña Jawiran jilata, wak'a jamp'aturu, pachan pachani wak'a jamp'atux warar jilata, ¿no ve? Ukas yatiñaraki, ukhamarjama chiqpach suma thakhinchañaki jilata. Ukat nanakaxa invitapxta tatanakaru, wali suma thakhincht'anani, wali sum qamacht'anani, uka uma mas apnaqaskakinan. Uma mas apnaqasipkakpan tatanakax mamanakax, ya. Uka chiqpach anchitaxa, tukart'asipxaña, pachan pachan tukt'aña, jilata. Pinkillada, moseñada, tarqueada. Sikuxa phusanuqaña, jilata. Kuna khan tukapxañaparakit, ¿no? Uka pachan pachan tukt'aña, y millo wali sumt'ax como yera que uñt'aña, jilata, ¿no? WhatsApp, ya kuna, jilat, ¿no? Wali sum thakhinchasip, jilat, uka chiqpach kak uñt'aña, jilat, ¿no? Ukham kankañampixa, wali sumpin, jilat, jawillt'asktanxa, ¿no? Ajayu, ¿no? Awasir ajayu, uma mas ajayu. Jawillt'asktan, jilanak. Ukampix, uka tukawimpix. Pachan pachani tukt'asiña aka wakisir, jilanaka, pero aka quyquntaña amay urux, ¿no ve? Quyqunta, jani quyquntaparakit, kuni manak tukaparak, jilata. Ukurux de finipi dakir, ¿no? Kamarax definiwayu, jilata, wali suma. Uk sarawaytna, jilata, aski sumapiniwa. Pero chhijchhiwa churt'away, jilata, ¿no ve? Kuna chhijchhi churt'i. Yatiñaraki uka, jilata. Awisaxa, yaqhipaxa, wawanak como que apsxapxaniki, wa uñt'añ munxapxiti. Uk arkanaqi chhijchhi, jilata. Ay, ay, ay. Sum yatiyasi kuna chhijchin kapsinti, ukhama, uka sarawinaka utji, pero janiraki ukanak lurapxañapakiti yaqhipa, jilata. Como que jan wawaniñ munxiti, hasta jaqsxapxi, uka jan walikiti, ukatwa chhijchhi uk arkanaqi, ¿no? Ukhama, jilata, sarawinaka. Limphu sapxi, ¿no? Pachan pachan taqi kuna, jilata. Saran saran, qaman qamani, jiwasan qamawinaksan, jilata. Walik, jilata amawta Wilfredo, ichaxa juma jawillt'awayasistawa, yasta jichhüruxa, aka Waña Jawira, jay uksa tuqinxa, amt'asipxatay wak'aru, jan ukax kunarucha. Ukhamawa, wak'a jamp'aturu, ¿no? Ya. Jamp'atuxa pachan pachani apnaqaña, jilanaka, ¿no ve? Ukatwa, qharür, miércolesa, jilanaka, waqacht'apxaxa, invito autoridadnakaru, amawt'anakaru, chiqpacha kankañ uñt'irinaka, jilanaka, ukawa, nayana, aruskipt'iri, parlakipt'iri, purt'anawayta, wali suma kankañ uñt'irinani, wakiskiri kankañ uñt'irinan, jilata, ukawa, uñt'irintakiwa, jutawayta, jilata, aruskipt'iri. Waliki, jay ukanxa, yasta, amawtanukaya, walipuni uksanxa, yasta, amt'asipxataka wak'aru. Ukhamaw, jilata, ¿no? Wak'a jamp'aturu, ¿no? Pero kamachkaraki kutkatayxat, pero jan amtatak diaqatakit uka wak'a, ¿no? Uka wak'a jamp'atu, ukarupi yaqisaña, ukan taqini purt'anipatpan ch'allt'asipxpan, kusaw saraskan, jilata, ¿no? Ukaxa, nanaka unxtayanixtwa, ukhana yaqañatak, pero apkatayapxiru kamachapxarakix, pero yanapt'apxarakituwa, Ministerio Exterior que yanapt'apxit, apkatayapx, jilanak, pero uka pachan taqini unxtasiwa, jilat, jichhaxa. Indígena original taqini unxtasqi, amuyga ukhpacha janikiwa, primero unxtasiñ munkan, jilata. Jichhax taqini wali sumanak thakinchax, jilata, uka ist'asina ancha jallallt'awayta, tatanakaru, aymara parlt'asiri, qhichwa parlt'asiri, pukina parlt'asiri, chiqpacha thakinak kankañasax, jiwakiw, jilata, jiwas sarawisax. Qamasanïtanaka Bolivia markan, jilata. Jay ukhamawa, jilata Wilfredo, kunatixa taqinisa qamasani, q'apha, jay ukhamastan aymara jilat kullakanakasa, ¿no? Jump'is ukhamki irnaqt'iri, ¿no? Q'uphaña, yapucht'aña, ukham jatu, ¿no? Jump'is ukham qawas qawt'aña, ukhama, ¿no ve? Ukat uka Turu Santunxa kant'apxirinxa, amaya kunas jutsi, ayruri juta, qarpiri juta, ch'axch'uri juta, ukhampin amaya juti, jilat, ¿no? Ukax verdad aru, pero ukat maysar q'iwikawta yaqhap arunaka, jilat, ¿no? Ukat amaya chila maysir, waraq sata, ukhanakan, juta, pusuru, ut'ep amayar, jilata. No, pusuru. Pusuru, jilata, ¿no? Wali sumpini, nayraw jawst'apkitu, despacht'apta, wali suma, qunt'apacha, ayat'apat, anchak rustukat, kun, jilat, pinkillasa. Waliki. Waliki, jilata, askinaki, hasta jumanakas qamart'apxarakïta. Waliki, jilata, uka chiqpacha, jiwasan kankañ uñt'ayañasa, como indígenas originarios y milenarios, jilata, ¿no? Laq'achilnakan arupwa aruskipt'apxani, chhaqatäkit, jilata, uka apnaqawaytan jiwasaxa, chiqpacha, sarawi, qamawi, chiqpach kankañanïtan aymara, jilata. Ay, ukhama. Ukatwa Año Nuevo Aymar sarawaytan, ¿no ve? Machaqa mara, ¿no? Mara t'aqa, ¿no ve? Ukuru, jilata, jarwata aymara jarraway, jilata. Jichhaxa andino amazónico, walikirak, jilata, unidad, ¿no? Jallallas, jilanaka, tatanaka, mamanaka, provincianakatxa taqini suma aruskipt'a, parlakipt'añäni, qhapaq kankañ arunaka parlt'añäni. Jiwasan Diosax Willka Tata, Phaxsi Mama, chacha, warmi, ch'iqa, kupi, ¿no? Pachamama, Pachatata, ¿no ve? Wali suma ajayuni qamasanïtanwa, ukatxa, rayo achachilasa, yatiqu ayra qhunqhan q'ix illapa, ¿no? Pichura maysar q'iwjata taqipi, tata Santiago, sikisxaw, karga waqaysxaw, kan waliti, mawk'ita maysar q'iwjata jaktan, tata uka mawk'i llakisiñjamaraki. Ancha buena suerte, buena horapan, jilanaka, jallallapa. Jallallapanaya, jilata Wilfredo, amawta jupampiw aruskipt'awaytan, jay ukhamata, jilat kullakanaka, jichhürus walipuni, uksa tuqin thuqt'asipxarakini, amt'asina wak'a jamp'atu jupar. Ukhamasti jallallt'atätaw, jilata Wilfredo, aqharun purt'anikïta. Walikiwa, tatanaka, jilata, jallallsmawa, arunakax ist'asa, chiqpacha, arunakasax, arunakasawa, jilata. Ancha buena suerte, buena horapan, achachil awichu maran uywirinakaru waqayst'akiñäni, jilata, ¿no? Waqayst'asiña, waqayst'aña, wali suma thakinchiña, jilata. Siguisiwa, como Consejo Nacional de Amawta Originario, thakinchawayt, jilata, aski buena suerte, buena horapan, jilata. Waliki, buena horapan. Jay ukhamata, kullaka Carla, aruskipt'awayaraktan wali uñt'ata amawt'a Wilfredo, jupampi Murga, jupa khaysa provincia Los Andes tuqita purt'aniwaraki.